Так, всё. Сюрес вылэ султон азьын Римма Черемисских индылонъёссэ вера: мынӥськом дыртытэк, тыбырез шонер возёно, пыдпыдэс улэ шедем арбериос вӧсь карозы, но солэсь кышкано ӧвӧл. Чапак соос плоскостопиез палэнтыны, сюрлыэз шонертыны юртто. Тазалыкез юнматонъя сенсорной площадка Ува ёросысь Кыйлуд гурт шорын туэ гужем кылдӥз. Кичӧлтӥсез Римма Черемисских. Сенсорная площадка, значит, это влияние на здоровье через органы чувств, да? Вот. Пока у нас первый этап ещё, влияние на здоровье через стопотерапию, вот. По тропе здоровья ходим. А потом, вот, значит, влияние на здоровье через органы, значит, через руки, через органы чувств, там, глаза, уши, обоняние. Пипуэз вампир шуо, пилетъёс вылтӥ ветлыса, со адями бордысь вань урод кужымзэ кыске пе. Нош нюр турын, кирен куар, ӝуйы, гондыр пытьы пыд висёнъёсты йӧнато. Пиналъёслы туж кельше та сюрес. Конечно, верало тропа здоровьяез. Малы ке шуоно, иммунитетсэс но, видимо, повышать каре. Ну, аслым но мыным туж яра татӥ ветлыны. Соослы яра, пыдъёссы но чыжектско, видимо, татын шуыса верало. Площадкаез кылдытыны юрттӥськизы асьсэос ик пиналъёс. Соин, лэся, сюрес вылысь ящикъёсысь одӥг из но, кускыли но та дырозь ӧз ышы на, одӥг жуг-жаг но уг адӟиськы. Ӟечыранъёсты, пуконъёсты лэсьтыны юрттӥз уж бергатӥсь. Та инты табере магнитэн кадь пичизэ но, мӧйызэ но кыске. Та площадкамы луиз центр отдыха и досуга и развлечений пиналъёслы. Внукъёсынымы ветлӥськомы, внукъёсмы выходной вуо ке, татын внукъёсынымы улӥськом, пиналъёсын улӥськом, продлёнкаысь, динамический час татын, в основном, да и школаысь урокъёс бырем бере пиналъёс всё равно татчы лыкто, татын как луиз центр встреч и развлечений. Площадкаез кылдытэм бере гуртын бадӟымесь малпанъёсын улыны кутскизы. Уж мытэмын тазалыкез утёнъя центр кылдытон пумысен. Проект лэсьтӥськом Кыйлуд, сыӵе через Министерство сельского хозяйства со мынэ, и лэсьтӥськом сыӵе проект, чтобы выиграть отын грант кыӵе ке но, и лэсьтыны сыӵе лыжной трасса, и скандинавской ходьба но отын но, и комплексной игровой отын мед пыроз шуыса. Малпанъёсты улонэ пыӵатыны инвестор но вань ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.